Rü nhuꞌma gü chamücügü, nuã tangẽxmagü namaã ñaã chorü mamaã ñaxü̃cüna rü pexü̃ tanaarü moxẽ ta taãẽãcü ñaxü̃cüna rü tana participagü ñaxü̃cüna chorü mamaã rü ta nuã idawenücü rü choxü̃ nidau ta nixĩ ñuxãxü̃ puracüwa changẽxma ñaxü̃cüna. Moxẽ naxca̱x i comissãogü i choxna naxã ta ñaã puracü ñaxü̃cüna nawa changẽxma rü tama chorü ngúchaü̃ rü nümagü choxna naxũ taãẽãcü norü mexü̃ namaxü̃ namaxü̃cüna. Rü ngẽmaãcü chanagradece ñaã chorü mamaã rü ngẽxgumarüü̃ pexü̃ tanaarü moxẽ ta ñuxãcü narüxĩnüxü̃ ñaã primeiro noitewa rü moxü̃ ta rü wena nuã taxĩ ñaxü̃cüna na ngẽmaãcü yigü nicua̱xüü̃ca̱x nixĩ ñuxãcü nangupetü ñaã evento competição gospel ñaxü̃cüna rü taxĩnügü cha norü dexa ñaxü̃cüna chorü mamaã Evelacia. Nuxmagü ñaxü̃cüna pa ñuxre pa guxü̃ i naanewa ngẽxmagü ñaxü̃cüna rü ñu̱xma rü pexü̃ tarümoxẽgü ñaxü̃cüna rü marü togü rü ma tüxü̃ narümoxẽgü ta tamücügü nuã ngẽxmagü i ñaã quadra namaã naxããcü i ñuxre i daunütanüxü̃ ñaxü̃cüna. Até ñu̱xma rü tá ínangugü i ñama nuã nidexagü rü tau na wüxica̱x ta ñaxü̃cüna. Rü ngẽmaca̱x marü nixgu i ñaã orawa notürü moxü̃ rü wena tanayawoegu ngẽma ñu̱xma ixügüxü̃ i mais pürü nüxü̃́ nangẽxmaxü̃ i norü movimentogü rü tama ãneãcü choxü̃ ñaxü̃cü. Rü ngẽma rü moxü̃ rü wena tá rü competiwa nügümaã nangẽxmagü ñaxü̃cüna nawa i ñaã competição ñaxü̃cüna. Rü Tupanaarü ĩxü̃ talento ñaxü̃cüna nixĩ i chadawenüxü̃ chauxca̱x rü wüxi i mexẽchixü̃ nixĩ ñaxü̃cüna. Erü ngẽmaãcü jovemgü rü nügü nacontrola naporaxü̃ wüxichigü i ĩãnegüwa ñaxü̃cü yaxõgüxü̃. Yema na mamaã ixĩgüxü̃ i ñuxre i mamaãgü ñaxü̃cüna rü ngĩxã yexeraãcü taxacü rü tanegümaã nüxü̃ tixu na ngẽmaãcü namexü̃ca̱x ñaxü̃cü erü ngẽma rü Tupanaarü nixĩ, Tupanaarü ĩnü nixĩ, Tupanaarü cua̱x, Tupanawa ne ũxü̃ wüxi i nacüma nixĩ ngẽma ñaxü̃cüna. Nanaxwa̱xe na meã yexeraãcü naxügüarü ngĩxã wüxichigü rü namaã nüxü̃ tixu na meã íyanguxuchixü̃ca̱x cori tüxü̃́ naxwa̱xexü̃ãcü ñaxü̃cüna guxü̃ma i naxchirugüwa rü ñu̱xũchi nacümagüwa rü ĩnügüwa ñaxü̃ nixĩ tarüdaunüxü̃ i toma i nuã i daunüwa ñaxü̃cüna ñuxre i nuxü̃güxü̃wa ñaxü̃cüna rü toxca̱x rü guxü̃ma rü nawüxigu ñaxü̃cüna na nüxü̃ nacuáxü̃ rü nawüxigu na namechigatanüxü̃ ñaxü̃cüna erü ngẽma wiyaegü ixũxü̃ rü guxü̃ma rü Tupanaarü nixĩ ñaxü̃cüna i tagagüwa rü ñu̱xũchi tanto portuguêswa ñaxü̃cü. Ngẽmaãcü yiĩxü̃ rü marü na nangupetü i guxü̃ma ñaxü̃cüna rü moxü̃ rü ñaã rü yexera tá na dado ñuxre i nuxmagüxü̃ na yexeraãcü ta preparadogüxü̃ erü dentrowa ngẽxmagüxü̃ na nüxü̃́ma nangẽxma ta wüxi i ngo̱xgüane ñaxü̃cüna i na meãma na meã íyanguxuchixü̃ca̱x i ãẽgü ãẽane ta nangẽxma ñaxü̃cü. Rü ngẽmaãcü yiĩxü̃ ñaxü̃cüna rü taãẽãcü tá daqui frente tüxü̃ naxüpetü ya naĩ ya taunecü nawa ingugücü ta ñaxü̃cüna rü moxẽxü̃chi naxca̱x i guxü̃ma i pecha agradece. Moxẽxü̃chi. Rü marü cüna marü taxĩnü norü dexa cüna chorü mamaã Evelacia ñaxü̃cüna taãẽãcü nuxũ ta ixadau ñaã competição ñaxü̃cüna. Rü moxẽxü̃chi cüna pa chorü mamaã rü moxẽxü̃chi pa moxü̃ rü pa wena ñaxü̃cüna nuã idaugü ñaxü̃cüna taãẽãcü. Moxẽxü̃chi cüna chamücügü pexna marü moxẽxü̃chi. Na moxü̃ arü. Kwai, seu app de vídeos curtos.